Feliz Navidad. La EPSI Anas Wayuu les desea una feliz Navidad y un próspero año nuevo 2025. Que esta temporada esté llena de unión, amor y esperanza. Que el nuevo año traiga salud, bienestar y muchas bendiciones para ustedes y sus familias. Continuaremos trabajando juntos para cuidar la salud de nuestras comunidades wayuu con dedicación y compromiso. Gracias por permitirnos ser parte de su vida. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, aapüsü analu'ut jümüin so'u joo mi'ira tü se'eru'ukat juya otta müsia talataa naa'u wane juya jekechi 2025. Kasataale su'unnaa joo tü mi'irakat sünain eeinjatüin aleewaa, anaawaa otta a'atapajaa kasa anasü sünainjee wane juya jeket. Süntirajatüin anaa, talataa aa'in, aleewaa jümüin jüpüshua'ale jiakana jümaa jüpüshi otta ayatajanain waya ja'aka jünain a'yatawaa süchiirua tü achajawaakat süpüla anainjanain jia, wayuukana jüpüshua'ale julu'upünaa juumain otta wachecherüinjatüin sükuaipa tü wa'yataainkat süpüla anainjatüin jia. Aapüshii waya analu'ut jümüin saa'u eein waya jümaa waneepia sünain waraittaa.